Gans uun nuurden faan Sleeswig-Holstian, lik bi a däänsk grens, leit Nuurdfresklun. Det regiuun as bekäänd üüs at lun faan a eilunen an haligen an dön wonerboor Nuurdsiastrunen. Dach Nuurdfresklun hee ei bluat en natüür, wat at so nochhuaren ölers jaft, man uk en interesant histoore, kultüür an föl spriiken. Heer wurt noch leewen det uurspriik fresk snaaket, wat ei det salew as üüs plaattjiisk. A nuurdfresken san üüs manerhaid uun Euroopa uunkäänd. So amanbi 50.000 mensken feel jo heer üüs fresken, man bluat noch en paar düüsen snaake at spriik. Faan Uastfresklun an Waastfresklun uun Holun haa föl nuurdfresken hiard, man a mansten wiar al ans diar. Föl lidj du jo en betj swaar me't fresk identiteet. An dach san diar lidj, wat för't bewaarin an weler apleewin faan't fresk kultüür streewe. Breetsteed, üüb frasch Bräist, leit maden uun Nuurdfresklun. Uun det steed sat nü tu dais a ferwalting faan't fresk manerhaid. Heer as uk at Nordfriisk Instituut, wat det sentraal wedenskapelk iinrachting för't onerschüken faan nuurdfresk spriik, histoore an kultüür as. Lik bitu faan a marketsplaats stäänt at Friisk Hüs, huar tau grat fresk ferianer hör büroos haa. Diartu as at hüs det sentraale faan a Fresk Riad, at taagorganisatsjuun faan a fresk fulksskööl. Frank Nickelsen as a gescheftsfeerer faan a Fresk Riad, an hi hee föl apgoowen. Ian diarfaan as at organisiarin faan onerskiaselk projekten, diarme at me't fresk widjer gungt. Wir werden getragen von Einzelverbänden, von der ganzen Reihe. Auf dem Festland wäre das der Nordfriesische Verein, das wäre die Friesische Vereinigung, die nennt sich Friisk Foriining. Dann ist es die Gemeinde Helgoland, weil Helgoland zählt zwar zum Kreis Pinneberg, aber dort leben eben halt auch Friesen, die sich dazu bekennen. Und wir versuchen dann mit unseren 10 Mitgliedern die Gelder beim Bund und auch auf Landesebene zu erlangen. Und dann verteilen wir die Gelder innerhalb unserer ganzen Projektträger. At as aanj marts 2018 an at fersamlang daalang uun a rümen faan a Fresk Riad as rocht wat apartigs. Ufsen faan Frank Nickelsen an sin koleeg Anni Karnebogen san Ilwe Boysen faan a Friisk Foriining an Claas Riecken faan't Nordfriisk Instituut diar. Jo san tupkimen, am en grat projekt üüb a wai tu fun. At gungt am en weltuur, wat faan Bräist auer Haliglun, troch Uastfresklun, deel tu Leeuwarden uun Holun feert. Üüb waastfresk het detdiar steed Ljouwert, an at as at hauptsteed faan Waastfresklun. Ham kön ään lacht teenk, diar skal en mase beraamet wurd. För't presidentin faan a Fresk Riad, Ilse Johanna Christiansen, as at weltuur faan a fresken, deel efter Ljouwert, ian faan a wichtigst projekten. Wir machen jetzt über Pfingsten eine Fahrradtour, die heißt mit dem friesischen Wort Tuhuupe luupe. Das ist so ein Slogan, der ist gängig, wenn man kein Friesisch kann, das bleibt so hängen. Und Tuhuupe luupe heißt auf Friesisch die Bedeutung, etwas zusammen machen. Luupe heißt bei uns im Festlandfriesisch laufen. Auf Föhr fährt man Rad, luupe wel. Wi luupe wel. Also wir fahren zusammen Fahrrad. Und wir haben erst überlegt, das als Strecke, als Marathonstrecke zu machen. Das ist zu lang. Da geht nur Radfahren. Und dann passt das Tuhuupe luupe. Und die Westfriesen haben so einen ähnlichen Begriff, der auch luupe heißt. Und wir haben einen Startpunkt hier in Nordfriesland. Das ist hier in Bredstedt. Wir fühlen uns als das Zentrum des Friesischen, weil hier viele Institutionen sich gebündelt haben. Und wir haben viele Unterstützer hier gefunden. Denn etwas zu planen kostet auch Geld. Und wir haben Fürsprecher gefunden, die uns toll finden, die mitmachen wollen. Und dann soll es über die drei Frieslande gehen. Das ist dann Nordfriesland, Ostfriesland, Westfriesland. Ja, der Gedanke kam ursprünglich mal von unserem Vorsitzenden über dieses Tuhuupe luupe. Er hatte die Idee, dass man, ja, 2018 nach Ljouwert. Ursprünglich war der Gedanke, dass wir laufen, aber das war dann doch ein bisschen lang und weit. Deswegen hat Frank sich jetzt fürs Fahrradfahren entschieden. Und ich glaube, das ist auch ganz gut, dass das jetzt an den Friesenrat weitergegeben wurde. Die machen das schon ziemlich gut. Ja, wir als Friisk Foriining wollen das Projekt sehr gerne unterstützen, weil wir finden, das ist eine tolle Sache. Und da sind ja auch schon ziemlich viele Teilnehmer, die so, ja, dann eben durch das Projekt Berührung mit dem Friesischen kriegen. Ja, und die Unterstützung kommt dann eben durch unterschiedliche, wenn wir mal irgendwo an den Strecken stehen können und ein bisschen Wasser verteilen oder mit nach Helgoland fahren und, ja, einfach dabei sind und Spaß haben, glaube ich. Hög kilomeeter am a nuurd faan Bräist, uun't taarep Ding-Sönj, draap jo de inj dön trii welferianer, wat bi det tuur diarbi san. Jo wel en letst feer tup treniare. Bitu faan't gemiansoom treening skel noch hög saagen beraamet wurd. An at as uk was ei ferkiard, enöler beeder keenen tu liaren. Imerhen as ham auer pingster fjauer daar me enöler tup onerwais. Gibt es schon eine Uhrzeit für den 25.? Tu't organisatsjuunsskööl hiar Dirk, Birge, Jörg an Festus. An för jo san döndiar draapen böös wichtig. Heer kön noch ans ales trochsnaaket, beraamet an tu nuad feranert wurd. Ja, du fährst ja vorne weg. Ja, Birge hat einen, Kaschi hat einen. Okay. Ziel und Zweck dieser Tour für mich persönlich ist, ein Gemeinschaftsgefühl erfahren zu können, mit drei verschiedenen Vereinen gemeinsam diese 360 Kilometer in die Niederlande fahren zu können, dass man dann sogar noch nach Westfriesland fährt, dass man mit drei friesischen Fahnen letztendlich eine Verbindung hergestellt hat. Und das ist das, worauf ich mich sehr, sehr freue. Ich erhoffe mir von dieser Tour sicherlich, dass man mit Freunden fährt, dass man durch tolle Landschaften fährt, dass man viele neue Leute kennenlernt. Und für mich ist das sicherlich auch immer noch eine Gelegenheit, Radfahren und Friesisch zu verbinden und auch irgendwie symbolisch immer noch mal auch für die Öffentlichkeit vielleicht einen Draht zu spannen zwischen Nord-, Ost- und Westfriesland, um auch da die Verbundenheit vielleicht auch noch mal zu visualisieren. För dön fjauer organisatoren as at ploonin faan dön 388 kilomeeter rocht en stak werk. Föraal för Dirk, wat am miasten diarme tu dun hee. Hi skul uun a ferleeden muuner waier finj, huar ham gud üüb keer kön. En grat dial faan jo as at do uk al tuföören salew mä't wel ufkeerd. Offline-Karten und dann kannst du das wie beim Handy eben ziehen. Ein paar Fakten zur Strecke. Wir werden in Bredstedt starten, fahren dann in Küstennähe bis nach Büsum, nehmen dort die Fähre rüber nach Helgoland. Von Helgoland geht's dann mit der Fähre natürlich nach Bremerhaven. Am nächsten Tag dann von Bremerhaven nach Leer und von Leer geht es dann über die Niederlande bis nach Leeuwarden in Friesland, Westfriesland. Insgesamt 360 Kilometer Radstrecke, verkehrsarm. In den Niederlanden werden uns Polizeieskorten auf Motorrädern begleiten, sodass das auch eine besondere Herausforderung für viele von uns sein wird, mal hinter so einem Konvoi herfahren zu dürfen. Angelina, Angelina, wi schieten op Noordzee, Klima de Bord, parat wi vör en Tropikaanabord. Doa is keen Mök, keen Fleeg to sehn, keen Kwalk levert an dien Been, keen Tang wuselt um dien Knee. Un is ok keen Platz to schwemmen, allein schwimmst du leever bloß as en Steen. Oh, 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 Angelina. Bräist, pingster 2018. De heer tüürsdai inj as at so widj. Uun a VR-Bank uun Bräist jaft at en grat fest, am a began faan a tuur tu feirin. Det so neemd pastaparty. Vör de Noordzee kunn passeren, dat de Kölle woll wat wegfreren. Mit großen Hoot un Bibberknee. Doch dat is nu vörbi, denn hier föhlst du di as in Hawaii. Alle gut gegessen, Pastaparty. Und ich hätte nicht gedacht, dass man das braucht. Alle nochmal zusammen in einem Raum. Dann geht die Aufregung nach unten. Einige kennen sich, andere kennen sich nicht. Jeder guckt und jeder ist gespannt. Und jeder will los. Ja, die letzten Tage waren noch mal ganz spannend. Also groß trainiert habe ich jetzt nicht mehr, war auch gar nicht mehr die Zeit dafür. Ging einmal mehr darum, die Strecken noch mal zu kontrollieren, dass man die GPX-Daten noch mal checkt. Wir haben ja auch ein Offline-Kartenportal dabei, dass wir sicherstellen, dass die Strecken auch für alle, die dabei sind, auch aktuell und korrekt sind. Ufsen faan a bürgermäister faan Bräist, Knut Jessen, an a dialnemern faan a tuur as uk Johannes Callsen kimen, wat för a lunsregiaring tustendig as för manerhaiden uun Sleeswich-Holstian. För dön diar politikern hiart at fresk manerhaid feest tu a regiuun an maaget at lun riker. Schleswig-Holstein ist stolz auf die kulturelle Vielfalt, die wir hier im Lande haben, mit der dänischen Minderheit, mit der friesischen Volksgruppe im Landesnorden. Und gerade die Friesen zeichnen sich aus durch eine ganz besondere Tradition, eine besondere Kultur und besondere Sprache, die wir als Land auch gerne fördern. Dazu gehört einmal die kulturelle Arbeit der Friesen, die wir über den Friesenrat unterstützen. Aber es gehört auch das Nordfriesische Institut dazu, wo die Sprache, die wissenschaftliche Bearbeitung der friesischen Geschichte erfolgt. Und da sind wir als Land auch gerne dabei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Freidai, a 18. mei 2018, en maarnem am a klook 6. Dön sowat 60 dialnemern san de diar maaren bi de startpunkt faan a tuur tupkimen. At bagaasch as uun a lastwaanj ferpaaket, wat a hiale wai loongs mä a welluupern keert. Diar keer oober uk noch öler waanjer mä. En kraankenwaanj faan't DRK an muar busen faan a organisatooren. Frank Nickelsen an Ilse Johanna Christiansen keer a hial wai uun hör bus at tuur mä. Jo wel diarför surge, dat ales üüb't best gongt. Man jo wel uk halep, wan diar nuadfaaler of probleemen mä't wel of mä't kwartiar kem, of wan diar hoker stört. At iarst dial faan a wai gongt faan Bräist auer Hüsem, ütj Nuurdfresklun rütj an widjer troch Ditmarschen hen tu a huuwen faan Büsum. Heer as at skap, wat a welluupern auer tu Haleglun brangt. At weder wurt nü leewen ringer. Uun Bräist skiind noch a san. Man nü tjocht det ham leewen muar tup, üs at skööl naier tu't skap uun Büsum komt. Man wat en lok, diar komt neen rin. An a welluupern san gud tu wais, üs jo iin uun a steed kem. Heer wene 5000 lidj. Nü kem a welen üüb en lastwaanj. Üüb't eilun uun a Nuurdsia mut ham nemelk neder mä en wel noch mä en waanj ambikeer. An do gongt at al widjer, auer tu Haleglun, wat mä sin spriik uk tu't fresk regiuun hiart. Wie ist denn gelaufen bisher? Super. Ich glaube, das war ein ganz schönes, gleichmäßiges Tempo. Und ja, keine weiteren Vorkommnisse, alle gut drauf. Das war echt klasse. Hätte ein bisschen sonniger sein können, aber wir hoffen, dass es auf Helgoland dann aufreißt und dass wir da ein bisschen Sonne abkriegen. Üüb a tuur auer tu Haleglun, wat en trii stünj düüret, kön ham iarst ans jip trochhaale. Ei ale uun det skööl feel jo üs fresken, an bluat enkelten kön fresk snaake. Diaram slait nü at stünj faan Dr. Claas Riecken. De feekmaan för fresk histoore an spriik ferklaaret a welluupern muar am't histoore faan dön trii fresklunen an Haleglun. Merken wir uns eigentlich, im Prinzip will der Friese keinen über sich. Er möchte ungern Steuern bezahlen. Wenn es sein muss, tut er es aber doch, damit er Ruhe hat. Das Schöne war, die Nordfriesen und West- und Ostfriesen waren meistens so weit weg von den Königen und Fürsten, die hatten keine Lust und dann hat man sich in Ruhe gelassen. So kann man das auch sagen. Das ist also nicht immer unbedingt Zeichen von Stärke gewesen, sondern einfach Zeichen von, wir sind weit weg und wir sind uns egal. Das ist ja auch was Schönes. Diar jaft at hial wat apartigs, wan ham faan Büsum auer tu Haleglun komt, det so neemd ütjbuaten. A damper leit ei uun a huuwen faan Haleglun uun, man gongt föör't eilun üüb riad. Faan heer ütj het at amstiig uun letjer buaten, a rudders. En letj eewentüür för dön Tuhuupe-Luupe-dialnemern. A taarepsfertreeder Andreas Strutz an Eva Waltemath, en haleglunder, wat al hör leewent lung heer lewet, begrööte a dialnemern an organisatooren faan a tuur üüb Haleglun. Natüürelk wurd diar uk üüb Halunder begröötet, det traditjunel fresk faan Haleglun. En ik froie mi, dat djüm soo fel Lid'n sen. En ik heepe, dat djüm no en Eva Waltemath hiart tu dön diaren üüb Haliglun, wat noch detdiar spriik snaake, man det wurd leewen maner. At 80 juar ual wüf fant det böös wichtig, dat ham det halunder spriik widjer dee. Es sprechen höchstens noch 150 Leute Helgoländisch. Und wir versuchen es im Kindergarten und in der Schule noch zu lehren. Ich mache Unterricht im Kindergarten, aber es wird uns zu wenig Zeit gegeben. Wir sind für eine halbe Stunde in der Woche, das ist zu wenig. Die Sonne, sie lässt sich noch nicht so richtig blicken, aber im Laufe des Tages wird sie es noch schaffen, sich hier durch die Wolken zu beißen. Temperaturen dann bis 15 Grad. Sant hög juaren jaft at üüb Haliglun en letj eilunsraadio. A haligluners an uk a baaselidj hiar det uuntesken hal, auer ham diar ales tu weden feit, wat üüb Haliglun so luas as. Bi't Haliglun-raadio stun natüürelk öler teemen uun iarst steed üs üüb a feesteeg. At weder, eeb an flud, of wan a dampers efter auer tu a feesteeg keer, det as det, huar at lidj wat am hiar wel. Und die Sonne geht um 21:32 Uhr. Morgen früh weckt sie uns dann wieder auf um kurz nach 5. Und die Dünenfähren heute von der Landungsbrücke und das bis 21 Uhr. Ian saag felt üüb Haliglun gliks üüb. Üüb't eilun wene bluat 1500 lidj. Man at hee likes ales, wat ham brükt. Bibliotheek, looden, kino, sportplaatsen of kraankenhüs. Det kön ham ales üüb Haliglun finj. An hoker muar auer't histoore faan't huuchsiaeilun wed wal, gungt natüürelk hen uun't museum. Heer kön ham tu'n bispal tu weden fu, dat a haligluners kurt föör't aanj faan a naist weltkrich, 1945, för sööwen juar hör eilun ferleet skul. A briten haa juarenlung Haliglun üs mual nimen, am't bombensmitjen tu ööwin. Bi en riisig sprengen uun't juar 1947 haa's at eilun üübtu slim uunstaken maaget. A haligluners küd iarst uun't juar 1952 tu hör lefst eilun turagkem. Daaling as Haliglun en eilun, wat fööraal faan a baaselidj lewet. At fresk identiteet, dön ual weden an at halunder spriik lei fölen ei muar so boowenüüb. Wir kooperieren seit vielen, vielen, vielen Jahren mit den festländischen Friesen. Es gibt alle drei Jahre die Friesendroapen auf Helgoland. Und nicht nur die Sprache, sondern auch die Tradition über die Trachten und die Lebensgewohnheiten, das verbindet uns mit den Friesen. Ja, es gibt ja Friesen, die meinen, jeder Friese muss in seinem Leben einmal auf Helgoland gewesen sein. Und viele sind auch schon oft hier gewesen. Es bringt großen Spaß, hier zu sein. Es fühlt sich auch echt friesisch an. At as leet de eftermade, üs at för a nuurdfresken turag tu a feesteeg gungt, efter Cuxhuuwen. Eentelk skul a damper uun Bremerhaven uunlei, tumanst wiar det de ploon. Dach daaling hee ham diar wat bi a faarploon anert. So gungt at faan Cuxhuuwen me a bus widjer efter Bremerhaven. En injem wurd at heer för a dialnemern noch musikaalisk. Bremerhaven, am a klook 20. Bi a kaant faan't steed, üüb en ual büürsteed, wat nü för feruunstaltingen brükt wurt, stelt ham för det Tuhuupe-Luupe-skööl tu. At jaft diar wat tu dranken, an grilfleesk tu idjen, an üübtu noch wat besanerlik, en fresk heavy-metal-konsert. At band Brunas Gelde wal a welluuper ütj Nuurdfresklun orntelk uun a gang fu. De frontmaan faan't band, Michael Tegge, leit det fresk identiteet boowenuun. Ei bluat wan at am a tekster uun sin liitjin gungt. Iek bale uk Fräisk, iek bale Saterfräisk. Also ich spreche auch Friesisch, Saterfriesisch, und zwar Saterfriesisch nicht, weil ich im Saterland aufgewachsen bin, sondern weil das Saterfriesische ist das letzte lebendige Friesisch in den ostfriesischen Gebieten. Und ich komme hier aus Speckenbüttel, wo wir jetzt hier stehen. Und da spricht man höchstens als Native Speaker Plattdeutsch, aber kein Friesisch mehr. Und deswegen habe ich einen Friesischkurs besucht, um das letzte noch existierende Ostfriesisch zu lernen. Und das ist Saters, of Saterfräisk. Ich hab so gut geschlafen, sagt der Thomas. Nee, am Abend. Kann man sagen, wie viel ihr trinkt? Während der Zwei so eine Flaschen. Also die zwei auf jeden Fall. Bis mittags. Ja, und dann wird nachgefüllt. Ich habe richtig gut geschlafen. Wie ein Stein eigentlich. Betten waren okay, kein Geschnarche. Aber wir waren auch relativ fertig die Nacht, also von da aus. Und gute Stimmung beim Tourstart jetzt? Ja, sicher. Das Wetter sieht gut aus. Die Wolken ziehen jetzt noch weg, also was wollen wir mehr, ne? Söndaimaaren am a klook 7 san ale weler üübstöten. Fööraal a organisatooren haa nü al föl tu dun. En betj leeder komt at welskööl tu en skap, wat auer a Weser keert. Diar skel's iarst ans teew, sowel a welluuper üs uk a organisatooren uun a öler waanjer. Sodenning as'r nooch tidj för bilen an bööden efter aran, för wat tu dranken an en betj tu idjen, of för en letj stak snaak auer't famile. An hoker ham en betj neier keenen liart, fant gau saagen, wat ham gemiansoom hee. Tu'n bispal, dat a aanj jongen wat för trekern of hingster auer haa. Geil! Konnte gerade rübergucken. So stark, ey. Das Gaspedal kriegt er gar nicht runter, weil das so schwergängig ist. Hier auf dem Flugplatz. Ja. Sind so einfach zufriedenzustellen, ne? Da war auch voll der Macker. Aber wie Jungs dann auch so, dass es dann auch echt Jungs sind, ne? Dass die dann so stehen bleiben. Oder Rikes Jungs, die konnten ja mal gerade reden, da konnten sie die Trecker ja schon am Klang erkennen, ne? Also welcher Nachbar da mit Mädchen, da hat man's wirklich, ne? Was Mädchen mit Pferden haben, haben Jungs mit LKW, Trecker, all den Kram, ey. Man 30 minüten leeder gungt det entelk luas. Diar as üüb a damper steeds nooch för a welen an uk för a fiif waanjer. An do leit at skap uf. Faan a Weserdamper hee ham en gans fein sicht üüb Bremerhaven. Bluat hög kilomeeter widjer am a nuurd snaaket a mensken föör juarhunerten noch fresk. Daalang as üüb a rochter eeg faan a Weser ei muar föl faan det fresk arewdial behelen. Ja, nee. Aber das sind wir ja gewohnt, ne? Weißt du, das war nicht früher so Fußballerkarriere, da waren ja auch mal immer diese Paparazzi. Bremerhaven as iarjuaren troch sin industrii an a frachthuuwen rik wurden. Man uun a leetst juaren hee ham wat feranert. Tiinstleisting an wedenskap wurd leewen wichtiger. Man industrii an hanel san leewen noch wichtig för't steed. Det as faan a Weserdamper ütj üüb arke faal ei tu auersen. Tu made am a klook 12 jaft at at iarst grat skoft faan a dai. Uuntesken san wi üüb a lachter eeg faan a Weser an diarme uun ual Fresklun faan Oldenburg. At as de lunkreis Friesland. En welsportferian ütj Jever auerleet a nuurdfresken sin rümen. Nü hee at orga-team tidj, auer at naist tu snaakin. Frank Nickelsen an at orga-team haa bi sok stops föl tu dun. En arken hee sin apgoowen. Wir haben hier einen Projektmanager, der macht im Grunde genommen alle Abläufe in Sachen Sport, Logistik, Versorgung und Streckenführung. Ich habe dann mich angeboten, mitzufahren an einem Begleitfahrzeug und wollte eigentlich als Veranstalter mitfahren und wollte das begleiten und auch eben halt den Hintergrund und auch unsere friesische Identität da immer so ein bisschen voranstellen. Nun ist da ein Fahrer ausgefallen und ich rückte immer ein bisschen mehr an die Front und nun fahre ich beispielsweise ein Servicefahrzeug, um eventuell verunfallte Leute meinetwegen in Krankenhäuser zu fahren, was natürlich keiner hofft, obwohl wir auch Sanitäter haben, aber manchmal muss der Fluss ja weiterfahren. Und deswegen haben wir das so gemacht, wir haben ein Fahrzeug, wo wir auch vorausfahren, schauen, ob die Strecke okay ist, und fahren auch jetzt zum Beispiel wie hierhin im Voraus, um meinetwegen die ganze Versorgung sicherzustellen. Das ist mein Job. Ich denke mir mal, wenn jetzt Presse kommt wie vorhin, dann sage ich denen auch noch mal kurz, was Tuhuupe Luupe, zusammen laufen, heißt. Und ich werde auch immer noch sagen, was eigentlich die Idee damit ist, dass wir eben halt alle drei Frieslande bündeln wollen mit einer Aktion zu dieser europäischen Kulturhauptstadt. Und ich werde dann immer versuchen, das natürlich auch so zu verkaufen, dass wir das nachhaltig auch weitermachen. Nicht, dass es nicht in diesem Jahr das einzige Mal ist. Das müssen wir schauen, was passiert. Aber ich glaube, wenn ich jetzt in die Gesichter reingucke, ich glaube, jeder hat Bock, das nochmal zu machen. De eftermade stäänt en besanerlik punkt üüb program. Wi san uuntesken uun Uastfresklun, nauer saad uun Aurich. At EEZ, at Energie- und Erlebniszentrum Aurich, hee tu skoft nuadigt. At EEZ as en museum, huar ham memaage kön, an at gungt diarbi am winjkreeft. Uun Aurich begröötet en uastfresk skööl ütj at riadhüs a nuurdfresk sportlern. An do jaft at kofe an kuuk. A welluuper ütj Nuurdfresklun kem nü, kurt föör't uastfresk steed Leer, troch en wirklik smok regiuun. A lunkreiser Leer an Aurich san för hör winjmalnen bekäänd. Natüürelk hee Dirk bi't ploonin faan a wai diaram toocht. At Ockenmaln as faan 1773 an at werket daalang noch. At stäänt jüst bi a wai an as ian faan a highlights, wat a Tuhuupe-Luupe-dialnemern daalang tu sen fu. Am a klook 16 komt a konvoi tuleetst uun Leer uun Uastfresklun uun. Nü kem a welen auer naacht iarst ans ap üüb a lastwaanj. Do gungt at hen tu't kwartiar. Leeder do uun a jöögedsharbarig. Widjert a naachtert komt a naist bürgermääster faan Leer tu a nuurdfresken. A lidj faan Leer san fööraal stolt üüb hör histoorisk ualsteed me huuwen, an uk diarüüb, dat's föl me Holun tu dun haa. Vor ungefähr 40, 50 Jahren wollte man ein großes Projekt machen. Die Stadt sollte autogerecht werden, die Altstadt sollte saniert werden, es sollte eine vierspurige Straße da durchgeführt werden. Glücklicherweise ist das nicht passiert. Einzelne Häuser, Objekte wurden saniert. Vieles wurde zwar abgerissen, aber wurde wieder neu gebaut. Und so haben wir eine Altstadt vorzeigbar. Und wenn man Geld gehabt hätte, früher schon, gäbe es diese Altstadt gar nicht mehr. Also wir sind stolz, dass wir eine Altstadt haben. Wir sind auch stolz, dass wir eine enge Verbindung zu den Niederlanden haben. Schon vor 500 Jahren kamen Menschen aus den Niederlanden, Glaubensflüchtlinge hierher nach Leer, die Mennoniten. Und diese Flüchtlinge haben Leer wirtschaftlich ein ganzes Stück vorangebracht, wovon wir heute noch profitieren. De inj teenk Birge an Dirk bi en biir noch ans diaram, wat de dai auer sken as. Ja, der heutige Tag, die zweite Etappe. Nach 175 Kilometern sitzen wir jetzt hier im wunderschönen Leer. Und wenn man mal zurückblickt, sind wir heute Morgen um 8 Uhr beziehungsweise 7:50 Uhr von einem Streifenwagen an der Jugendherberge in Bremerhaven abgeholt worden. Das war schon mal ein extremes Highlight, weil die wenigsten von uns sind mal mit Polizeibegleitung, ohne Straßenverkehr, ohne Blockierung geleitet worden. Und es war wirklich ein Highlight. Und dann waren wir gegen 8:20 Uhr schon an der Fähre, sind dann über die Weser übergesetzt. Und von dort ging es dann eben weiter zum nächsten Versorgungspunkt. Nach 50 Kilometern hatten wir eine wunderschöne Location in der Nähe von Brüssel und haben uns dort gestärkt. Und von dort ging es dann weiter um den Jadebusen herum, auch eine wunderschöne Strecke. Und dort ging es dann weiter Richtung Schortens. In Schortens hat uns ein Triathlonverein verköstigt. Da gab es Bockwurst und Getränke. Da haben wir eine gute halbe Stunde Pause gemacht und sind dann von Jever Richtung Wittmund gefahren. Da überquert man ja auch die Grenze zwischen Friesland und Ostfriesland. Und das war ja für uns Nordfriesen dann auch wieder eine schöne Sache. Ja, und von Wittmund ging es dann Richtung Aurich. In Aurich hatten wir bei einem Sponsor einen wunderschönen, ja, Aufenthalt mit Kaffee und Kuchen und sind dann von Aurich Richtung Leer gefahren und haben an wirklich tollen Stellen nochmal vorbeifahren dürfen. Und jetzt sind wir, ich glaube, gegen 17 Uhr waren wir dann auch hier in Leer und es war ein rundum gelungener Tag. Das Wetter stimmte, die Stimmung war toll und ja. Genau. War toll. Wir sind in Leer super nett empfangen worden von dem Bürgermeister und von einer Tanzgruppe aus dem Saterland und das war ganz klasse. At flair faan't huuwensteed as so fein, dat a nuurdfresken noch lung ütj bi a frisk locht bliiw. Uk wan de dai beswiarig wiar, san ale gud aplaanjen, an för manigeen wurt at en kurt naacht. Man a sportlers haa jo sok inj jo rocht fertiinet. Ich war zufällig. Letzte Worte oder was hättest du gerne? Ich war zufällig in Fernsehen, hab was mitgenommen. Ist mit Ton? Um das mit Festus' Worten zu sagen, lieber immer eine als eine immer. Ja, was soll ich sagen? Der Zeit ist auch nicht seiner Frau. Oliver kann man. De leeder maaren uun Leer. Daalang as a letst dai faan a tuur, an altermaal haa't puan. A welen kem weler ütj a lastwanj, det bagaasch komt iin uun a henger, an a organisatooren besnaake dön letst saagen. Wie schwer ist es denn? Kann man das ungefähr sagen? Doch, das wiegt doch, also mit dem Lenker hier und so, das wiegt schon. Jetzt so 9,5, würde ich sagen. Sehr gut. Das glaube ich, ne? Oh, das sind bestimmt 25 Kilo. Es wird immer schwerer. Heute ist die große Finalstrecke. Da haben wir nun lange drauf hingearbeitet und heute findet auch die große Andockstation mit den Westfriesen statt. Einige von den Ostfriesen werden mitfahren hier. Und dann haben die Westfriesen ein eigenes Programm gestaltet, wo wir dann mehr oder weniger mitfahren im wahrsten Sinne. Die haben dann fünf motorisierte Begleiter. Das ist offenbar Standard, wenn du eine Fahrradveranstaltung machst auf niederländischem Gebiet. Und dann sind wir gespannt, wie das funktioniert. Wir erhoffen uns eine große Medienwirksamkeit dadurch. Ich glaube, in Leeuwarden selber werden wir wohl sehr viele Leute treffen. Ich meine, in Leer gestern war es ja schon so, dass wir durch die Fußgängerzone fuhren. Aber ich glaube, jetzt, heute, da sind wir mal alle gespannt, wie das wird. Vor allen Dingen, wenn da fünf Motorräder fahren. Ich denke mal, das macht richtig Alarm. An do gungt at luas. At nuurdfresk skööl maaget ham en letst feer üüb a wai. Daalang wurt at gans interesant. A letst kilomeetern faan Uastfresklun, an diarmä a letst kilomeetern uun Tjiisklun, lei föör a welluuper. An do gungt at auer a grens uun naibüürslun. Lik beeft a grens leit at holuns prowins Groningen. Bit tu't madeläälerns hee ham uun Uastfresklun an trinjenam Groningen fresk snaaket. Man det as nü lung weesen. Bluat en paar kilomeetern beeft at holuns grens teew a waastfresk biker üüb hör nuurdfresk koleegen. Oober uk en paar uastfresken san diarmad. Jaren geleden zat ik in de PV en ik hoor jouw naam. Ik denk, hé, ja, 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 die oude. Ja. Grappig. Es ist die Konnektion zwischen die deutsche und die friesische Leute für kulturelle Hauptstadt, dass wir mitfahren heute. Das sind meine Kollegen, die Grenzbiker, die fahren jetzt ein Stückchen mit uns. Ich komme ursprünglich aus Bunde, also wohne hier in Bunde, komme ursprünglich aus Nordfriesland und die beiden werden uns jetzt ein Stückchen begleiten. Bitidjs am a klook njüügen keer's luas. At skööl as nü tweisis so grat. At gungt nü efter Waastfresklun, efter Leeuwarden, üüb Frysk Ljouwert. An heer as at aanj faan a reis. Nü jaft at uk musiik üs onerhualing. An diartu as a politsei me trii motorwelen üs eskorte diarbi. A wai gungt nü leewen efter waast. De nuurduasthuk faan Holun dee at skööl uuntesken rocht gud. A san skinjt smok auer't plat lun, an at gungt loongs letj an grater weederwaier. Trinjenam san green miaden an letj holtingen. At komt een so föör, üs wan ham uun uurlaub as. Nai bi Groningen as weler muar bebaud. Heer gungt a wai bitu faan grat kanoolen, huar skeb üüb keer, an ham kön werfer an industriiuunlaagen se. Üüb sidj faan a wai schocht at nü muar efter steed ütj. Man at hee likedenang so föl schaarm üs tuföören. Do, gans ünfersens as at sken. Jüst beeft Groningen stopet at welskööl. De grünj: Muar welluuper san stört. Diarmad uk Gerlinde faan a nuurdfresken. At apreeging leit ham iarst bi't naist hual. Gerlinde gungt at gud. An uk a öler welluuper kön widjer mekeer. Ich wollte gerne mal mit dem Auto fahren, ich habe mir da was einfallen lassen. Gerlinde, was ist passiert? Erzähl. Nö, es hat sich einfach aufgestaut durch das ständige Abbremsen. Und hinten war es sehr, sehr eng und gebremst und bin eigentlich an die Seite ran an ihr Rad. Bin nicht draufgefahren, sondern habe sie angeditscht und dann ist mir das Rad, und da habe ich mir nur gedacht, Scheiße, jetzt falle ich meiner Hinterfrau genau vor die Füße, ne? Und habe mich dann so abgerollt. Also deshalb kannst du ja sehen, guck, ich bin irgendwie in eine Seitenrolle getreten. Aber ein bisschen Schürfwunde, aber scheint nichts Schlimmeres zu sein, oder? Nein, das ist nur alles ein bisschen blau und ein bisschen, ja, das Fahrrad jetzt. Das liegt mir mehr am Herzen. Das Fahrrad sah doll aus. Also ich hoffe, ich kann es weiterfahren. Sonst wäre es schade. Ich wollte nicht den Rest des Tages im Auto sitzen. Ja, das ging ja alles ganz schnell. Wir fahren ja immer relativ dicht hinter dem letzten Motorradfahrer und dann schwupps, auf einmal waren dann mehrere Fahrradfahrerinnen und Fahrer ineinander verkeilt und dann, ja, muss man ehrlich sagen, dann gucke ich erst mal, ob welche von uns sind, obwohl alle insofern dazugehören. Und dann sah ich eben halt, dass unsere Gerlinde in der Wiese lag, und da gab es aber eben halt noch einen etwas schwereren Unfall von der westfriesischen Seite und also das sah nicht gut aus. Aber letztlich bin ich kein Arzt, ich weiß es nicht. Die ist jetzt aber auch bei den Westfriesen jetzt an Bord. Mal gucken, was passiert. Mal schauen. Und bei euch alles gut hoffentlich? Ja, alles gut. Alles gut gegangen. Nur ein paar Abschürfungen und die Räder sind wohl noch in Ordnung. Alles gut. Es geht weiter. Wie viele sind denn gestürzt? Kann man sagen, eine ganze Reihe dann, oder wie? Vier, ne? Vier auf jeden Fall. Vier auf jeden Fall, ne? At skööl faan waast-, nuurd- an uastfresken komt entelk efter Waastfresklun. Heer schocht at weler hial idülisk ütj. Kanoolen, grachten, letj sköölen faan buumer an somermiaden waksle jo uf. Hoker uun detheer dial faan Waastfresklun wenet, hee was en letj skap of tumanst en motorbuat. So kön ham a daar uun a somer me frinjer of famile üüb't weeder ferbring. Leeuwarden, Ljouwert, as nü bluat noch en paar kilomeeter widj wech. At aanj faan en lung tuur as uftusen. Man ian begeebenhaid teft noch üüb a dialnemern. Uun Buitenpost, en letj fresk taarep, haa a organisatooren faan Silence of the Bees an Actie voor de Bij lun keeft. Diarüüb san hög guarder, wat so beplaantet san, dat a insekten diar gud lewe kön. Tu liker tidj wel's diarüüb henwise, dat leewen muar tiiren ütjsterew. A dialnemern faan Tuhuupe Luupe fu wat auer a projekten för't skül faan a natüür tu weden. An diartu kön's jo noch en letst feer ferpüste. Wir haben bestimmt noch ein Fahrrad. Ja, weiß ich auch jetzt auch nicht. Was sagt die Chefin? Frank hat schon gesagt, also der Dirk braucht ein Drittel mehr Kraft, weil er ganz vorne weggefahren ist. Ja, hat keinen Windschatten, ne? Nee, der hat keinen Windschatten und auch kein Pulk und andere Leute, die ihn mitziehen. Aber er hat's ja bald geschafft. Ja, und sein Fahrrad auch. Das An do as at entelk skaafet. Efter 388 kilomeeter as Leeuwarden, Ljouwert tu sen. Uun't steed lewe 100.000 minsken, an hat as 2018 at kultuurhoodsteed faan Euroopa. Uun det smok hoodsteed faan Waastfresklun wurd juarloong at fresk kultuur an spriik besanerlik würdigt. Sowat 500.000 lidj snaake uun Waastfresklun bit daaling fresk. Uun Holun san a fresken diarmä en kulturel manerhaid, wat'm ei auersä koon. Dön leetst kilomeeter gung det nü bi grachten an kanaalen föörbi troch't speret steed. At mual as bi a grat plaats bi a Oldehove. Det as de bekäänd skiaf sarkentörn faan Leeuwarden. A empfang troch a gouverneur faan't provins Waastfresklun an en delegatsjuun faan't steed as bütjen ale miaten. Det wiar so uunstringend an kem heer hen. An nü komt al det feelen üüb en wonerbaar wiis föör'n dai. Sind sie hier, aber morgen gehen sie wieder. Ich komme hier auf alle Fälle heute. Wir fahren mit der Train wieder zurück. Das war ganz spontan, dass wir mitgefahren sind. Aber ich komme hier wieder her. Ja, ja, darum, da sieht man nichts von Leeuwarden. Wir wollten nur bis Groningen, aber wir haben einfach gedacht, so, das muss einfach mal, das hat man nur einmal im Leben. Und was ist mit dem Kinoabend heute Abend? Was? Mit der Frau? Ist verschoben auf morgen Abend. Verschoben. Nächste Woche oder was? Heute ist heute. Prioritäten setzen, ne? Genau. Also wir wurden wirklich belohnt, so. Ob das nun das Wetter ist oder die Begleitung oder die Stimmung, war einfach klasse. Und ich glaube, jetzt ist jeder froh, dass wir hier so nett empfangen werden, ein schönes kaltes Bierchen trinken und dass alle heil angekommen sind. Das ist ganz wichtig. Und dann, sünjhaid. Ja, du, guck dich doch mal um hier. Guck dich doch mal um. Ich gönn dir doch auch ein Bier. Also, wahnsinnige Stimmung, ja. Ja, ich denke mal, das sind ja nun nicht nur diese drei Tage, das sind ja eigentlich 1,5 Jahre, die wir eigentlich uns jetzt hier belohnen dürfen. Und ich denke mal, hat sich gelohnt, ja, würde ich mal sagen. Trii juar wurd för detheer grat Tuhuupe-Luupe-tuur ploonet. Uun det tidj haa Frank Nickelsen, Ulrich Scholl, Ilse Johanna Christiansen, Ilwe Boysen, Dirk, Birge, Jörg, Festus an föl muar minsken föl kreeft an föl tidj för't projekt den. En projekt, wat waast-, nuurd- an uastfresken naier tup bring skul an naier tup broocht hee. Also uun a best san faan't wurd tuhuupe, tup. Widjert at rais faan Bräist efter Ljouwert haa a welluupern an organisatooren tup werket, tup seeden, san tup mä trabel klaarkimen an haa tup detheer großartig tuur lokelk tu aanj broocht. Wat nü komt, as ei bluat ham tup diarüüb tu beteenken, man uk tup wat neis tu maagin. Auer tup het üüb frasch tuhuupe. Sliep wel han dren wat swets man maatje, mun an luts de hula war. An macht wien schon den wies man maatje. Raune Wellen sacht, Halli, man maatje Halli, Halli, man maatje Halli. Stüt en Skap un ik man maatje, hat Deugung bald un ik so Halli. Dan acht zielt vier von vier man maatje, über Madelon sie. Dan acht zielt sinken to san maatje, dus van Abuki. Dan acht je pies an kos man maatje, tracht et onen jong na. Et okupte an ok man maatje, en det morgenlacht. Halli, man maatje Halli, Halli, man maatje Halli. Stüt en Skap un ik man maatje, hat Deugung bald un ik so Halli. Han rast as an un hus me maatje, da begann an eigen dei. Kanst wel a rien an spring man maatje, lungs a hele wei. Halli, man maatje Halli, Halli, man maatje Halli. Manmaadje, haal in, haal in, manmaadje, haal in. Stör den Skap, un ik, manmaadje, hat Däugung bald un ik, zo haal in.